Пока зайдут. Амин, ты какой-то жест покажи, когда мы начинать будем. Ну, скажет. Не, сейчас уже прямой эфир. А, время? Считала. Зымгӏва йхӏвитӏ, зымгӏва гӏауйырбитӏ. Къымгвыргъьан сгвы тынчхатӏ. Сбыжьтӏакӏв. Мы в эфире. О, барыгӏа YouTube апны. YouTube апны хотя бы шум, да? Алашара, поищем сюда, значит. Сейчас. Забыл просто кое-что сделать. Дорогие коллеги, уважаемые друзья, мы в эфире, 16 без 3 минут, 16:00 московское время. Можете начинать. Шыкъла апны бита зымгӏвадзагьи, сара сыхьыз Мурат, бари сагъьабала йчӏву пхӏвыспа хьапщ лыхьыз Лена, Кънахӏва дырчӏвыпӏ. Организация Алашара хӏынхитӏ, сара абызшва ахъвшарала анхара зхъайауа сакӏвпӏ, Ленагьи йшсхӏваз апшта Алашара дынхитӏ, атгӏачви ахвыцкви рхъвшара лырцитӏ. Хӏазпшырма зынтӏакӏв йаззымцӏгьара? Гьсыздырам, Лена. Ладно, йалага. Йапхъахауата жвабыститӏ, бынхара айшыста йапхъахауата рхӏахъадата йбауазшва йаъу апшгӏвачваква йарахв. Са салагитӏ, يعني. Шызрыкӏвапӏ йапхъахауата апны йшварызбуа рхӏихъатӏу асабигӏзартаква рпны хӏынхауа хӏшалагаз. Йапхъахауата Алашара ангӏаншуз агӏан экспертква азыркӏкӏытӏ зымгӏвагьи, йара анхараква дасузлагьи йара экспертква азикӏкӏын, апрограмма йалачважвауа йалагатӏ. Йалахӏцӏарайа, йатахъыйа рыцӏа, мониторингква рчпауа йалагатӏ. Ауи агӏан экспертква швабыжта уыс хъадата йзырпхьадзаз, Черкесск апны йбзазакву абазаква хӏыбызшвала йшымчважвауа йаквчважвун щарда. Ауи анархарала йхӏчпуш ачӏвыйа рхӏвун. Закӏ хӏшврычпа, закӏ гӏахӏшвырхъвыцӏ. Щардагӏвымызтӏ, заджв-гӏвыджь гьсыздырхуам дызтӏа йызхӏваз, йапхъахауата сабигӏзартакӏ хӏшвыртӏы рхӏватӏ. Черкесск йтакву абазаква ракӏвымкӏва заджвгьи йымцауа рхӏватӏ. Ауаса сабигӏзартакӏ хӏшвыртӏыта, зымгӏвамызтынгьи, акъраль ахъала йатахъкву, апхьарта ахъала йатахъкву зымгӏва урышвла хӏшврычпа рхӏватӏ. Анахьани зымгӏвагьи йыргвапхатӏ, ауигьи апрограмма йаларцӏатӏ. Ауаса нхара хӏаналагагӏваца зынла ауи гьузыхъымтӏуазтӏ, йгьи ауи хътӏра ахъала щарда атахъын, уыс щарда чпара атахъын. Лена, уыс зыбхӏвауа ашвъаква ргӏалралама? Агӏанщта алашара алагагӏваца нхащагьи хъагьи зымгӏва закӏгьи гьщаквымгылсызтӏ, и ауи ахъалагьи уыс щарда атахъын ауи ахъазла. Ауи кӏвпӏта уадыргӏвана ауыс анархарала тшыткӏ хӏчпапӏта хӏапшыпӏ йшцауа хӏхӏван хӏалагатӏ. Черкесск апны сабигӏзартакӏ апны кружок хъхӏтӏытӏ абазала йдрыпхьауа. Акружок бзитагьи йынхатӏ, сквшыкӏ йнамдзауата арагьи йынхатӏ. Ауаса сабиквагьи бзита йалачважвауа йалагатӏ, тӏакӏвгьи йырдыруа йалагатӏ, анчва-абачваквагьи йыргвапхун швабыж. Уадыргӏванащта Муса Хабаличгьи йанакӏвызлакӏгьи йара йгьазырцушым зымгӏва, анчва-абачваква рпны йгӏагахтӏ ауи. Дара ахв ртиуа, ауаса ауи агӏан тӏакӏв йхъгӏвахра атахъхан, ауаса йхъгӏвахтӏ, ауаса программагьи хӏчпан, ауигьи хӏыман. И ужвыгьи йгӏайта хӏара барепш сабигӏзарта апны йхъхӏтӏныс хӏтахъыпӏ ауапш кружок, хӏара ахча хӏтиуа рхӏварыгьи, ауи ахча йгьщардахум арыпхьагӏв йлыртуаш, йгьщардам. Ауи йазхӏкӏкӏыта йхӏчпуштӏ рхӏварыквын ари йгӏайырквын, апрограмма рыхӏтуаштӏ, хӏырцхърагӏуштӏ, шаъаква гьиква, адгалраква гьиква хӏырцхърагӏуштӏ, йгӏайыргӏатӏ ауи нархаракӏта. Уадыргӏвана акытква ла хӏцауа хӏаналага агӏан Лена, зны бапскӏьипӏта. Сджвыквнагатӏ. Мамо, мамо, ауи Черкесск йаныргӏалуа сабигӏадзартаква швнарыдзхъагыла асхъан азаведующий гьрыма ауи апшква апхьара сахӏатква? Азаведующийква мо гьрымхӏватӏ, мо, ауаса апхъахауата швыдзхъагылара атахъу амэрия ракӏвпӏ рхӏватӏ. Мамо, уже йгӏахӏпшквауа апшгӏвачваква рхвыцква ртахъызтын. Ауаса кружокта йандыргӏалхныс. Мамо, уже зымгӏва хӏазырхапӏ, йаухӏварыквын ауи агӏан амэрия хӏрачважвитӏ, амэрия договор хӏгӏвитӏ, ашвъаква зымгӏва дгӏагалан, зымгӏва хӏымапӏ, уже проблема гьаъахым, уже дара аншвабачвагьи гӏайта арса-арса хӏтахъыпӏ хӏа хӏпны, дара йырхъазытагьи йгьауашым, агруппа закӏвы йнадзара атахъыпӏ, жвгӏвы йнадзара атахъыпӏ асабиква. Ауи апш хӏзазкӏкӏуаштӏ, аншвабачвагьи хӏызрачважвуштӏ рхӏварыгьи, ауи агӏан уже зымгӏва хӏазырхапӏ, хъазы йтахъу рыпхьагӏв дгӏаура. Ауи йынхъыжвгӏахуаз асхъан аншваба жвгӏвы йхӏтиуаштӏ, йхъжвымгӏвахуан. Азджьакӏ йхӏтиуаштӏ рхӏватӏ, азджьакӏ йгьхӏзытиуашым рхӏватӏ. Йызтиуашыз мачӏын, арыпхьагӏв ауи апш ауи ахвла йгьамутӏ, йгьылмутӏ ларгьи щта, путчвапӏ лхӏватӏ, араса сынхауа, ари лхӏватӏ. Ауи арыпхьагӏв гьлымухтӏ, щтала. Ну, щта ауаъара ангӏалымгагӏан щта акӏвпӏ. Нас акытква рпны хӏшцаз схӏвапӏ. Уадыргӏвана акытква рпны хӏынхауа хӏаналагагӏан йгӏахӏгвынгӏвытӏ акытква рпынгьи ауи апш абаза асабиква йшрымдыруа, ну, ауаъа рахӏа йагъьпӏ абызшва уыс, ауаса проблема щарда ъану ауаъагьи аъапӏ. Ауи ахъазла уадыргӏвана. Экспертква Экспертква рабызшва бнахарала банарцӏуаз акытква йгьрымдыртӏ гьакӏвма абаза? Экспертква, мамо, акытква хӏыбызшвала йымчважвуата йгьрымдыртӏ, хӏаргьи уагӏангьи гьхӏымдыртӏ. Уадыргӏвана хӏынхауа хӏаналагагӏан хӏара йгӏахӏгвынгӏвыхтӏ хӏкытква рпынгьи уынхара шатахъу абызшва уысла хвыцква. Ауи саргьи Лена слыцта акытква гьхӏхӏварыма хӏацакваз? Йакӏвызлакӏгьи хӏцатӏ. Уыса хвыцквакӏ гьакӏвма? Пщыжвнхъакӏ йнадзауата йдхӏырдырныс йрахӏтын, Лена ролик хъылхуашын, видеоролик. Ауи апны йрылтын, збарла йшвырдырта лхӏватӏ, мчыбжьыкӏгьи йрылтатӏ. Рахӏа бзита йызхӏвауа сгӏайпӏта йгӏалхӏхта авидео натрин йалахӏцӏапӏ лхӏван. Хӏаццатӏ. Хӏаццаз амчыбжь цатӏ, хӏрызцахын, азаведующийква йпхащауа йырхӏвуш рымдыруата хӏыршӏашватӏ. Абаза бызшва хвыцква рзымхӏвуата, рхъа йакврымцӏауата, йанахъгӏахъвым ужвыгьи заман хӏышвт, мта хӏышвт рхӏван, ауаса хӏгӏауырщтхтӏ йапхъахауата. Йрахӏттӏ, замангьи рахӏтызтӏхӏва, хӏатацахызтӏхӏва, йара ауи йшрымдыруаз апшта хӏрыквшвахтӏ. Уадыргӏвана ауыс йцӏаркӏваз хӏхӏвапӏ, ауатыкв йгӏаталтӏ. Лена, ауыла сыздырума, акытква датша хӏшакӏвшаз йрабхӏвпӏ щта, ажва быстхитӏта. Щта акытква хӏакӏвшатӏ, акытква асабиквагьи асабигӏадзартаква рпны абаза хӏбызшвала урыдынхалра шатахъугьи рахӏхӏвтӏ. Капшата. Инстаграм хӏабату. Акытквагьи йшатахъу рахӏхӏван, йгӏахӏгвынгӏвын, уадыргӏвана хӏуыс зквыз рыцӏа йшцӏалу гӏахӏгвынгӏвытӏ. Йхӏалагатӏ программала йызланхуш, программагьи. Программа гӏврала апхъала мониторинг швмычпама, Лена? Мониторинг хӏчпатӏ щта, мониторинг. Ауи апны йшвыцкваз Апсадгьылгьи тӏакӏв брыквгӏашӏасныс стахъын, ахӏбачвагьи, женсоветгьи, акыт абзазагӏвчвагьи. Мониторинг шхӏчпаз ауи акӏвпӏ, йара ауи, мамо, ауаса гьакӏвым. Ауи апхъалагьи мониторинг хӏчпатӏ, ари уацӏыхъван акӏвпӏ. Щта йара акытква хӏрыквшван, заведующийква, йшхӏчпаз, азаведующийква рыцӏа хӏрачважвумцара, азаведующийква йхӏархӏвквузла ауат арагӏвы саби йалачважвитӏ, арагӏвы саби гьалачважвум хӏва ауаса йгӏахӏыртуамцара ауаса йазхӏкӏкӏатӏ. Ауи амщтахь закӏ чпара шатахъыз гӏахӏгвынгӏвын, уадыргӏвана методичкаква хӏрылагатӏ. Методичкаква хӏхъа йшгӏанагыз, программагьи аъам йызланхуш. Асабиква рыдынхалква хӏрыздзыргӏвын, хӏрыдынхалдзушызтынгьи хӏпрограмма урышвла йгӏвыпӏ рхӏватӏ. Хӏыбызшвала йхӏыман, ауи апхъала гӏвсахӏаткӏ гӏахӏнатуан рхӏватӏ, мчыбжьыкӏ апны хӏыбызшвала йхӏрыпхьарныс асабиква, хӏрыдынхалырныс. Ауаса ауи хӏыквырххтӏ рхӏватӏ. Уадыргӏвана хӏызлагӏалагаз ауи йгӏахӏвсыз гьакӏвым, цӏыпх чвагӏан Апсадгьыл йшти, глава на Республика ахъади, Рашид Бориспиевич, ауат йашӏашватӏ. Йанашӏашвагӏан ауи ахабар райхӏвтӏ, Апсадгьыл йырхӏватӏ ауи ахабар. Арепш методичка, арепш хӏсадикква рыхъала, хӏсабигӏазартаква рыхъала рхӏватӏ, арепш хӏтахъыпӏ рхӏватӏ, швызлахӏцхърагӏарыйа, йхӏчпарыйа, ани ари, вот арепш хӏрыдынхалныс хӏтахъыпӏ анырхӏвагӏан, ахъада Министерство образования аунашвачпагӏвчва йгӏарайхӏвтӏ, йызлартахъу, йшыртахъу апш швырцхърагӏа, йырчпалакӏгьи рхӏватӏ, йшвылшауа рзышвчпа рхӏватӏ. Даргьи йрылшуз апрограмма, сахӏатква гӏахӏыртырныс, вариативная часть хӏва йалапӏ асабигӏазартаква рпны, вариативная часть абазала йхӏчпарныс, ауи йрылшауата йгӏахӏыртытӏ. Хӏаргьи ауи ахъазла программа, вот, методическое пособие, ауи йшалынхушыз ахъала апрограмма згӏвызгьи тӏакӏв сгӏарыквчважвун стахъыпӏ. Ауи Кьычмахва Мадина хӏанлыдзхъагыл, ауи апхъала йхӏрыдзхъагылтӏ адырыгӏвчва, хӏбызшва здырквуз, ауаса ауат заман рмачӏпӏ, нылагьи хӏпрограммагьи научная программалагьи йынхитӏ. Йшцауала, Лена, ахвчӏыгӏазартаква рпны, асабигӏазартаква рпны программа згӏвашыз, хӏыбызшва йтазкӏвашыз специалист уепшта йгьазымдыритӏ. Мачӏ, мачӏ. Йхӏымапӏ, ауаса йхӏымакву гьахамдзузтӏ, ашӏыцта чкӏвын-чкӏвынта йгьхӏымам. Йахӏауыз Кьычмахва Мадина лакӏвпӏ, лара хӏыбызшва лдыритӏ бзита, ауаса хӏыбызшвала зынгьи дгьымгӏвыдза, дгьнымхатӏ, ауи ахъазла урышвла йылгӏвытӏ ауи аметодичка. Йатазкӏхызгьи Агрба Хаджат. Ауи Кьычмахва рпхӏвыспа чкӏвын йылгӏваз асхъан, ауи азхъа кӏылгӏачӏвызйа методичка? Ауи йаъапӏ система Монтессори, асаби хвыцква цӏабыргыта йучпитӏ, закӏ схъаштылырквын йгӏасыргвалашвахитӏ. Ну, сгӏасйауаштӏ. Ауи система швабыж йсгвапхитӏ са, йызтахъкву интернет швталырквын йгӏашвнахӏвуштӏ йара ауи система зырхӏвауа, Монтессори хӏва пхӏвыскӏ даъан, ауи йгӏалхъвыцтӏ ауи система, сабиква рыдынхалща. Адгьыл ду апны йаныргӏалта зымгӏва, щардагӏвы Европа апны щарда йаланхитӏ, ауи асабигӏазартаква рпны ащардагӏв ауи системала йынхитӏ. Ауи швабыжта йгьи бзипӏ урыдынхалра. Дырра гьаунатитӏ. Асабиква дара-дара йапхьитӏ, ну, дара-дара йхъвмаруазшва, йапхьауазшва, швахвыцра йырхӏвауазшва асын. Ауи асистемала йылгӏвын, Агрба Хаджатгьи хӏыбызшвала йталгхтӏ. Ауигьи уыс дупӏ, атакӏрагьи гьмайрамызтӏ, ауаса йатаркӏхын, ауаса йадынхалтӏ. Ауигьи уадыргӏвана Апсадгьылгьи хӏыцта, женсоветквагьи, апхӏвысква рхъатагьи, ауатгьи хӏыцта, акытква хӏакӏвшауа ауигьи презентация хӏчпатӏ цӏыпх. Ауи амщтахь асабигӏазартаква зымгӏва йрыхӏтын, асквша бгвы йаланхатӏ, и асквша ацӏыхъвагьи тӏакӏвгьи итог хвыцквакӏ, итогквакӏ подводить хӏчпахтӏ. Ауи агӏан йанхӏчпуз, хӏаналагагӏваца Абаза район швабыж йгӏахӏцхърагӏатӏ, йауахӏварыквын апрограмма разработкаква хӏчпатӏ, методичкаква. Апрограмма хӏа уепш чӏвагӏа гьхӏымамызтӏ, апрограмма арайон зынла йгӏахӏыдыркӏылын, ауи йырхӏватӏ, йхӏчпуштӏ рхӏватӏ, даргьи швабыж ацӏыхъва, даргьи йащтапӏ, абызшва уыс йанакӏвызлакӏгьи хӏрайон йащтапӏта, ауи ахъала хӏацыта министерствогьи хъагьи хӏцун, нылагьи хӏцун, арылагьи хӏцун, уадыргӏвана апрограмма дари ргӏвын, хӏаргьи методичкаква гӏвын, ауаса йаквхӏыршван, щардачва схӏвагвыщитӏ. Саргьи щта Лена ажва гӏасылтуазтын, йапхъахауата Лена йшылхӏваз апшта ахвчӏыгӏазартаквала хӏалагатӏ. Лена йшылхӏваз апшта экспертква программа дрыста йылгӏвын, Черкесск агородгьи абаза кытквагьи йгӏархъыкӏвшан абызшва шырдыруаз дырхъвыхтӏ. Йандырхъвых амщтахь асахӏатква шырзымхъуз, йрыпхьара шатахъыз ныргвнагӏв асхъан методичкаква рчпатӏ абаза бызшвала йрагӏзауата ахвчӏыгӏазартаква. Ахвыцква йнардырзара ауыла угӏашӏамсхуата апхьартаквагьи урхъыкӏвшара атахъыпӏ, мониторинг учпара атахъыпӏ абызшва шырдыруа. Саргьи ауаса абызшвала дырра дуква змакву аспециалистква сыцта, йапхъахауата Черкесскла сгӏалаган мониторинг аквхӏщттӏ, научный статьягьи хъагьи ацхта йгӏахӏгӏвыхуата. Ауи апны йшгӏадыруа апшта Черкесск апхьартаква рпны 1400 надзауата апхьагӏвчваква апхьара абазаква, абазагӏвацата. Черкесск апны 19 надзауата апхьартаква тагылапӏ. Ауи апны зымгӏва рпны гьампхьаргьи, 17 апны абазаква апхьитӏ. Ауат зымгӏва хӏгӏархъыкӏвшатӏ, ахвыцква рпны алагата дуквадза арыпхьагӏвчваква чӏвата йырцӏгӏумца, абаза бызшвала йрачважва, урышвла йрачважвумца рдырраква дырхъвыхуан ахвыцква. Йшцазла 60 йайхӏата процент абызшва закӏгьи гьырдырам. Ауи апхьарта программа гьакӏвым, йараухӏвауа закӏгьи гьгӏаргвынгӏвуам. Ари ушайчважвауа, урайчважвугьи зегьы гьгӏаргвынгӏвуам. Ауи пхьадзарала йгӏауахвуазтын, ауи 1000 надзауата хӏыбызшва гьырдырам апхьагӏвчваква йцаквауа. Ащардагӏв гьакӏвымта йгӏанхахуа мачӏхпӏ ухӏвауаш. Щта. Агород йшымдыруаз щаквхӏыргылын швъата, ауи амщтахь акытква, Лена йшылхӏваз апшта, Апсадгьыл хӏыцта анкетагьи хӏчпатӏ специалист абызшва здырквуз, бзита дырра дуква змакву хӏракьынгьашумца. Ауат йандыргӏалыз анкетаквагьи хӏымата абаза кытква апхьарта йаъакваз зымгӏва хӏгӏархъыкӏвшатӏ. Хӏгӏархъыкӏвшазтӏхӏва ауи апынгьи рдырраква шцӏоламыз хӏнардыруата аджьауапква гӏахӏыртатӏ. Рцӏа йхвыцыпхьадза рахӏа гвымхапӏ рдырраква. Азджьакӏ апхьартаква ахвыцква рахӏа бзи рдыритӏ, йандухара асхъан зегьы гьырдырхуам. Хӏызларцӏгӏуз аджьауапква, анкета зланыргӏалквазгьи азцӏгӏараква йгьбаргвымызтӏ. Амчыбыжь ахьызква, уадыргӏвана апхьадзараква, ари уынчважва, унайчважва, абаза днайчважва, ахъаза абзазара апны рахӏа йрысабапуа ажва щардаква, рахӏа йтахъкву ауатквала, аквпшыраква, ачваква, ауатква хӏрызцӏгӏун. Ащардагӏв йгьырдырам. Йрымдырызтӏхӏва ауатгьи итог хӏхӏвапӏта, ауатгьи йанхӏыргӏалтӏ. Ахвыцгӏазартаква схӏвитӏ акӏвпӏ. Ауи зысхӏвауа, Къасер хӏахӏидгылан, ауи йдырраква цӏолан, дбзин, зымгӏвалагьи днархъата абазагӏвчва дрыуапӏ. Ауи йхӏван, швахча йгьстахъым, йхӏватӏ, мта гӏасышвта, йхӏватӏ, йызлагӏасцӏуаш ахча гӏасышвта, йхӏватӏ, ахвыцква рыхъаз литература дызгалуштӏ, йхӏватӏ. Ауи Абаза саби литература хӏва. Абаза саби литература хӏва йгӏацӏцӏыз рахӏтын аквчӏгӏазартаква рабза схӏвауа. Аквчӏгӏазартаквагьи хӏымапӏ. Зны йшгӏахӏрыпхьаз схӏвахпӏта, ауи Министерство образования дырхӏван ауи рхӏватӏ, ауи методичкаква анрыхӏтагӏан воспитательква рахӏазырхра атахъыпӏ рхӏватӏ. Йадрыпхьаквуаш гьакӏвым? Щта, ауаса дара рпрограмма йгьаламызтӏ, Муса Хабалевич йара йахчала йгӏайахвын 12-ма, 12-кӏ хӏрыпхьатӏ сынчӏва, вот, йгӏаусыз асквш. Араъа институт повышения квалификации, РИПКРО зырхӏвауа хӏва йазпхьауа, ауаъа йадрыпхьатӏ ауи методикала, методика хӏыбызшвала йшаурыпхьуаш ахъазла, ауаъа йадрыпхьатӏ дара институт. Ауи дара воспитательквагьи йгӏарыхъвазшва рхӏвитӏ. Абар джьгӏалгӏвытӏ. Так, Ацхърагӏа, Аллахӏ дшвзыразхатӏ йадынхалыз. Абар йшгӏасгвынгӏвызла воспитателькӏла бгӏазгӏва Асабигӏазартаква йрыуата арыпхьагӏв йбзагӏалгӏвытӏ. Йаланхалра акӏвпӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ хӏва йзахӏхӏвауаш. Йаухӏварыквын, аныгьи баргвыпӏ уыс араъа уадынхалхыргьи, угьи уалынхарнысгьи йгьуысмайрам, так что Аллахӏ дшвзыразхатӏ йадынхалхуаз. Ауи анахӏрыпхьа амщтахь уже ари асквш хӏгвы йшту, дара рминистерство хӏрачважван. Муса Хабалевич йахчала гьакӏвым, аминистерство дара рпрограмма йаларцӏахуаштӏ. Сынчӏва гьакӏвым, гӏвысквша рпны кӏвмаруацӏа, ауаса воспитатель йара йанахъысуа ауаъа асахӏатква абазала йандрыпхьуа асахӏатгьи йаларцӏахуаштӏ ауаъа. Ауи, Лена, датшагьи ауи адиректор Гурин сичӏашван, Александр Васильевич. Сичӏашван, ауи зны йгӏасахӏвтӏ, абазаква хӏва зымгӏва рыпхъа швгыла швгӏайын, йхӏватӏ, швметодичкагьи швпрограммагьи швыма. Арахьарат абызшваква хӏреспублика йтакву, хӏышта йтакву схӏвапӏ. Ауатгьи йыртахъыта рхӏван, Ейск схӏварым, ауаса йыдырбалтӏ, хӏызхӏыман рхӏватӏ. Ауаса хӏаргьи Лена йылхӏван. Хӏызхӏымам, ауаса ауат йызрымам, гвынгӏвырапӏ, аминистерство акъральгьи гьахӏнатуам ауи ахча. Даргьи гьахӏнатуам. Ауыпш рхӏвуштӏ акӏвпӏ, щта. Хӏа ахча зымгӏва Муса Хабалевич йакӏвпӏ йаквызцӏыз, аметодичкаква ацӏщтрагьи, ауат авторква ахча рытрагьи, ауат зымгӏва Муса Хабалевич йахчала акӏвпӏ йазлахӏвуз. Ауи зымгӏва щта, анахьана щта, Абаза районгьи щта, да, программа дара йырчпахтӏ ауат зымгӏва. Ауи акӏвпӏта, анахьанатгьи хӏа йгькъахӏчӏвахуам, йрыхӏтуаштӏ. Аурышв ртахъызта. Зны хӏаначӏашваз, щта, зны йгӏабыргылуан Зымгӏва щта, анахьана абызшваквагьи ауатгьи хӏа йхӏтахъыпӏ рхӏватӏ. Йшвтахъызтын аурышв вариант швыхӏтитӏ хӏхӏватӏ хӏаргьи. Швыбызшва йташвкхпӏта. Швыбызшвала швара швхъатала йташвкх, йаухӏварыквын акъраль йгьузыркӏьысуашым. Ауаса ажви гӏабыцхъагылхьама? Мамоу, ужвыгӏандза заджвгьи гьсыцхъамгылтӏ, сыздыруам, хӏапхъала ахча дыркӏкӏвазапӏ. Хӏапхъала хӏапшыпӏ йгӏайуаштӏ, акъабардейква швабыжта йыртахъыпӏ ауи, ауи Адыгьа-Хӏабльа район хӏанцагӏан, швабыжта ауи щта акъабардейквагьи абазаквагьи аъапӏ, ауи администрация хӏанцагӏан швабыжта йалачважвун, хӏаргьи хӏыманда хӏтахъыпӏ, заджвы йхӏзичпазарквын хӏва, ауаса йалачважвун, заджвгьи гьгӏамистӏ, хӏапхъа хӏапшыпӏ. Йрыхӏтитӏ, зымгӏвагьи йрыхӏтуаштӏ. Мамоу гьхӏхӏвушым, йаухӏварыквын йгӏахӏгвынгӏвитӏ, зымгӏвагьи руыс баргвыпӏ. Лена йшылхӏваз апшта саргьи Черкесск апынгьи акытквагьи хӏанаквша амщтахь, мониторинг амщтахь арыпхьагӏвчваква хӏырцӏгӏатӏ. Ари арыпхьагӏвчваква хӏырцӏгӏан апхьагӏвчваква рдырра кӏварса йызхвыцйа, абаза бызшва зрымдырхуа хӏхӏван. Йапхъахауата аунагӏвагьи гӏабжьылыргум рхӏватӏ, йгӏвбахауата аквчӏгӏазартаква рпныгьи йрылачважвум, йгьырбжьум рхӏватӏ. Йхпахауатагьи ужвы йызлахӏрыпхьауа рхӏватӏ апхьагаква, хӏарыфбазтӏ, абаза бызшвала, литературала йызладрыпхьаквуа апхьагаква йажвытӏ рхӏватӏ. Йажвыта йшпакӏву, апхъа ауи йажвытагьи гьсхӏварым, Лена. Йажвыта гьакӏвым. Апхъа ауи хӏарыфба андыргылуаз асхъан ахвыцква йгӏайквуз апхьагӏвчваква рыбызшва рдыруата йгӏайуан. Апхьарта апны йрыднахалхуан, рыцӏа цӏолата абызшва рдыруата йазырбжьун. Хӏарыфба акӏвпӏ йшаныргӏалу, йшырчпаз, ауи щтарагьи ауаса йащтацауата абанпара йархъыстӏ. Ужвы хӏа хӏызту амтгӏа гӏауахвырквын йшпасхӏвуш, гӏв-варианткӏта йатахъхатӏ. Ауи ахӏарыфба гӏанужьуата рахӏа дырра цӏолаква зму, йыздыруа хӏыбызшва рыхъазла. Ахьари йзымдырквуа абызшва, абызшва гӏвыма бызшвазшва йдырдыруа. Гӏвыма бызшвазшва, щта ангьльыз, нэмыца бызшва шурдыруа апшта, ауаса абызшва, абаза бызшва урдыруата методика гьхӏымамызтӏ. Ауи гьхӏымамызтӏта, аъара апны экспертква, сапхъала Хасроков Биляль дынхун, ауи дырра дуква зму кандидат наук, дрыуапӏ абызшвала, абаза бызшвала. Ауи йадигалуа далагатӏ аметодичкаква. Ауи ахвыцква, ахвыцдзаква, апыджв классква гӏарылагата адудзаква йагӏвшата курс-курсква, кружокква гӏайхъвыцтӏ, йадигалтӏ. Ауи йадигалызтӏхӏва йызлапхьуш аметодичкаквагьи йаныргӏалта, гӏвба-хпа уровеньта дасузлакӏгьи абанпараква рыквшвауата йадигалтӏ. Ауи йанадигал амщтахь аъара апны, ари хӏъанхауа апны йаныргӏалта, ужвы йъагӏадзазгьи Биляль йгӏаджвыквцӏагата акурсква, хӏа курс хӏва хӏгьапхьум, кружок хӏва хӏапхьитӏ. Абауи йадыргалкваз аметодичкаква, ауи аквчӏагӏдзартаква шадыргалаз апшта, хӏаргьи йхӏымапӏ. Хӏаргьи хӏызгӏайитӏ, йхӏызгӏайквуа щардагӏв Черкесск йтабзазаква ракӏвпӏ. Акытква йтакву ауат рхвыцквагьи гӏардитӏ, рахӏа йхвыцкву, апыджвква хӏхӏвапӏ. Ауаса ахӏбачви хӏызгӏайуа рахӏа щардата Черкесск йбзазаква ракӏвпӏ. Ауат йхӏрыпхьитӏ, абар уахьчӏва хӏнатра апынгьи йгӏасрысабапуата йшвасхӏвитӏ, ари февраль амыз ацӏыхъва хӏалагуштӏ ужвыгьи, шӏыц-шӏыц хӏалагахта йхӏрыпхьуштӏ апхындза. Ауи хымызкӏ йакӏвшитӏ, йгӏайтӏ тшанырцӏитӏ, ужвы уахьчӏва гӏауахвызтын 17 ртшанырцӏахьатӏ йапхьушта ужвыгьи. Хӏарыпхьагӏвчваква рдырраква цӏолапӏ: Гваща Габидовна, Любовь Магометовна, Айшат Хабалевна, Фатима Мусовна. Ауат зымгӏвадзугьи рахӏа йдыртшхъваквата, рахӏа бзиквата йхӏдырбакваз арыпхьагӏвчваква хӏрыхӏван, хӏрыдгылан, араса кружокква хъхӏтӏитӏ абаза бызшвала, анхарта апны швхӏызгӏай хӏхӏван, йауа хӏызнамгӏва рхӏван хӏшӏатырымщтата йгӏайтӏ. Ужвы йъагӏадзазгьи хӏхъарла духата йадрыпхьитӏ, анти сквшыкӏ ауацӏала ауи 60 йацта йыцӏхӏщтлитӏ абызшва дхӏырдыруата. Йгӏайуа щардагӏв абызшвагьи рдырам, йызрымдыруагьи акӏвпӏ, абыжьква рхӏварныс йатшпхащитӏ. Йыргвынгӏвитӏ йанырхӏвауа асхъан, йчважва йгӏаргвынгӏвитӏ, ауаса абыжьквагьи рзыхӏвум. Ауи абыжьква рзымхӏвауа ахъазгьи 2 сахӏаткӏ надзауата, апхьара сахӏатта абзысхӏвауа, видеоурок хӏва йахьызта ауатгьи гӏахӏхъвыцын, йгӏахӏхъвыцма, аспециалистква хӏырцӏгӏан, йадыргалын ауи хӏсайт апны йтапӏ, дасу YouTube йтапӏ щта. Дасузлакӏгьи зтахъу швгӏаталта швбжьы швыргылра ахъаз, абыжьква швзыхӏвара ахъаз, ну, рхъа йадныхалра ауаштӏ. Дасу дъачӏву, дъанызлакӏгьи. Дъанызлакӏгьи щта. Россия дъану датша. Ну, урышвла бзатахӏкӏ. Урышвла. Ауи YouTube гӏадза, YouTube хӏхъмаштылхкӏва йгӏашвсыргвалашвахын стахъыпӏ YouTube апны канал хӏымапӏта. Ауаъа йзымдыруа йыхъала тшацӏажвгӏвы йауаштӏ, тшацӏажвгӏвырквын, ну, видео шӏыцква ангӏаталра йа шӏыцраквакӏ ангӏайра ауаъа зынла йгӏашвнахӏвлуштӏ. Йа арахь эфирквагьи YouTube апны йгӏанхуштӏ. YouTube щта Лена йшылхӏваз апшта йаъазлуштӏ. Хӏаргьи шхӏтахъу, анхартагьи шыртахъу ари хӏYouTube, зымгӏвадзугьи телевидение хӏтахъыта рхӏвитӏ. YouTubeгьи ауи хӏапхъанчӏвыла, хӏапхъала йшхӏтахъу информация танатра йатаъакву зымгӏва тахӏцӏумца, абазаква гӏаталуа, дуней йыкву зымгӏва, Алахӏ йдыруа, Турциягьи аъапӏ, Иорданиягьи аъапӏ, ахьи гӏвыма къральквагьи аъапӏ. Ауат зымгӏва гӏаталта йхӏчпауа, йхӏхӏвауа рбарныс хӏтахъыпӏта акӏвпӏ. Рахӏа-рахӏа йхӏрыщардумца материалгьи йтахӏцӏумца уасымца ауи YouTube канал рахӏа йауацӏахӏхта йхӏтахъыпӏ йхӏырбаныс. Датшагьи, Лена, YouTube анхӏхӏва асхъан онлайн-курсы саквчважвушын дакӏвпӏ. Датшагьи вообще дырра абаза бызшвала цӏолата йызтахъкву 72 надзауата апхьара сахӏатква видеоуроки хӏва йрыпхьауата ауатгьи хӏYouTube йтапӏ. Ауат адызгалыз Иванра Фатима, щта Фатима, ауи лхъапщыла Артури ракӏвпӏ. Ауат уже Китай йаъапӏ, Вьетнамла йакӏвшуата абаза бызшва группагьи рчпан, абызшва ахъаз ргвы рыхьитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи валлиец, Эдена дауата йыхьыз. Ну, Великобритания дауапӏ, ауаса дваллиецпӏ, Уэльс акӏвпӏ ауи захӏхӏвауа. Ауаъа дауата суратчпагӏвгьи дгӏарауан, даргьи карточкаква рчпатӏ абызшва шуырдыруаш. Арыла аквпшыра чкӏвын аныта, абжьы аныта, асатыр хвыцквагьи пщба йнадзауата, ауыса хвыцквагьи аныта. Ауигьи, Лена, аквчӏвагӏдзартаквагьи йрыхӏттӏ, апыджв классква, апхьартаквагьи йрыхӏттӏ, ауат рбзирала. Щта, ауат ахчагьи гьрымхӏватӏ, дара йхӏызгӏарган ауи аматериал хӏыртын, пшдзата йанхӏыргӏалтӏ, йгӏацӏхӏщтын апхьартаквагьи аквчӏвагӏдзартаквагьи рзыгӏгатӏ. Анхагӏвчвагьи швабыжта йгвыргъьитӏ, йаргьи ргвапхитӏ, апш гьхӏымам. Абазала зынгьи апш гьамызта, ауи карточка наглядное пособие урышвла йхӏварыквын. Ауи апш йадагӏгалтӏ дагьин йырзыгӏган чвгьата йыргвапхатӏ, акытква, апхьартаква, аквчӏвагӏдзартаква зымгӏва йрыхӏтхьатӏ, ауаса ужвы акыт амщтахь Черкесск апны йырзысчпата ауатгьи йрыхӏтта йаладырпхьуштӏ. Мурат, араъа зцӏгӏаракӏ гӏайын, са йуасхӏвуа. Хӏкытква рсабигӏдзартаква апны хӏыбызшва зымдыруа воспитатель щарда нхума хӏва йазцӏгӏитӏ. Ауи Лена бар хӏбзнархазатӏ. Щардапӏ гьсхӏвушым, ауаса йынхитӏ. Йаъану къабардей кыткви, щта, абаза кыткви рыцӏа йъаргвану апны, щта, къабардей тацаква гӏаргитӏ, ани ауатгьи атахъыла йаъапӏ, йаъапӏ. Ауи сыгьдырам, Лена, йшызбауа бдырума, ауи са Лена ныкъва хӏацыта хӏныкъвитӏ, саргьи апхьарта сцитӏ, ларгьи асабигӏдзартаква дцитӏ, хӏацныкъвитӏ, хӏырпшитӏ щта, аныла абызшва шырдыруа, ашкол апхьарта йшцуш, ауатква хӏырхъвыхуа хӏныкъвитӏ щта. Ауи хӏанцуз асхъан ауи зльажьыз шызбауа, са ауи апш знахауа аметодика гьаъамызтӏ, апрограмма гьрымамызтӏ абазала урыпхьара атахъыта. Ауи апш требованияква гьаъамызтӏ хӏхӏвапӏ, урышвла ухӏвушызтын. Заджвгьи гьйымыргылуазтӏ абазамкӏва, заджвгьи гӏашнахуан хӏва заджвгьи гьйымхӏвузтӏ. Ауи Лена абызшва уыс нкъвацуа дналага асхъан. Ауи абызшва уыс ангӏанша щта ауыгьи гӏагылтӏ щта, ауыгьи. Маджькӏ Лена бзи дгьырбум ауи налыхӏвауа асхъан. Азджьакӏ сидрума. Ауи саргьи гӏасгвынгӏвытӏ, бзи суымбушта саъапӏ, ауи хӏаналачважвауа ауаса йучпуш, йа ауыгьи закӏ азыхара атахъыпӏ, закӏыта йгӏахъвыцрата закӏ азыхара атахъыпӏ, йа авоспитательква хӏыбызшва дырдырта, асабиква хӏыбызшвала йрачважвара атахъыпӏ, йа нхартаква мхӏваджьалара, уаса закӏ ахъвыцра атахъыпӏ, йаухӏварыквын ауи. Йшырхӏваз. Асаби амш абгу асабигӏзарта апны даъапӏ. Асабигӏзарта апны данаъу амш абгу урышв йангӏайачважва йарагӏан урышвпӏ илайкӏуа. Ауи швабыж уыс баргвыпӏ, йгьаурым, ауасагьи закӏ азахара. Лена, рахь зцӏгӏаракӏ сызгӏайын: «Где можно приобрести эти карточки?» — рхӏвитӏ. Йшсгвынгӏвызла, ауи ИУАНра йадыргалаз акарточкаква ракӏвапӏ. Ауи дара ргруппа абаза бызшва апны йаныпӏ йшхвгӏушгьи, йшучпушгьи, йшанургӏалуашгьи. Хӏа йрыхӏтуата зымгӏва ахчата йрыхӏтитӏ. Муса йхӏатырла, йбзирала ахча гӏахӏититӏ, апхьартаква, аквчӏвагӏзартаква йырзыхӏчпитӏ. Ауаса датша йызтахъкву ауангӏва йынкъвызганыса гьиквуш, ауат хвытӏ йгьхӏызрытуам, йгьи ауара ахча гьхӏырдзум ауи ахъаз. Йаргьи ауаъара йгьтлапӏам, ауат йызтахъу йыхъала. Йызтахъкву Магма хӏва апны йхӏымапӏ йгӏарчпауа. Магмагьи баргӏа, Шамильгьи. Шамильгьи даъапӏ. Йшвтахъызтын швхӏызгӏаста эфир амщтахь швтелефон номерква гӏаныжвищта, йшвчпуш агьи йшвахвхуаш, йшаншвыргӏалуаш зымгӏва швахӏхӏвуаштӏ. Ауаса хӏа йрылахӏшауата дасулагьи йхӏгвапхитӏ шӏазцӏгӏауа ахъаз, ауи материал бзипӏ, ауаса хӏа ауат шрылахӏшуашта пшдзата йгьхӏымам щардата. Апхьартаква, асабигӏзартаква рапӏ йаззынарху. Айшыста йхӏвушызтын. Ужвыгьи азцӏгӏара зымгӏва гӏашвщти, ужвыгьи сахӏат бжакӏ хӏымаркӏва, тӏакӏвгьи ймачӏхатӏ хӏсахӏат бжакӏ. Лена, щта зцӏгӏара адзыныма программала бгӏалагазта уыла? Программала ужвыгьи хӏхӏвара. Кӏьыдата апхьартаква йырзынархата анкъвакъвраква, ауатгьи сгӏарыквчважвун. Ауи ажвлаква рыцӏла хӏхӏвапӏта, ауи чвгьата йсгвапхатӏ. Йалапӏ щта анкъвакъвраква рпны. Угӏахъа ртурых апны унадзитӏ, ауыгьи уырдырныс утахъхитӏта. Ауи хӏатырла ауаса йгӏаджвыквхӏцӏан хысквшума, йгьи хӏчпатӏ ауи, хӏсынчӏвагьи хӏчпуштӏ. Йгӏарщтитӏ дасузлакӏгьи йыжвла ацӏла. Ацӏла хӏва йырхӏвитӏ, ауаса ащтацаща хӏхӏватӏ. Ащтацащаква. Азджьакӏ щта йжвигӏвхауа банпарата йгӏащтӏызхквауагьи аъан ауи асабиква. Зны рабадучваква рпны йцауа, рабадучваква рымахам, зны лара рахӏа йахӏбакву рпны йцауамцӏкӏва, ауаса йгӏащтӏырхуа пшдзатагьи йандыргӏалхуата, ауаса йдрыхӏазырунта йгӏарщтийуан. Ауи акӏвымкӏвагьи эссе хӏвагьи дгӏагалын цӏыпх шӏыцта йгӏалахӏцӏан. Асабиква йыжвла йауата заджвы йхабар дгӏалачважвун, рыцӏа йызхъа уыла духушта, абари рыцӏа араъа йчпатӏ, араъа йчпатӏ, ймагӏнын хӏва ауаса йгӏарылачважвун. Азджьакӏ рабадучваква рагӏан заджвы дгӏайыквчважвун. Йаъан чкӏвынкӏ йыздырхитӏ йащакӏ дчкӏвындзата, йащакӏ дапхьахьата буйу дгӏайыквчважвун. Абат зымгӏва йынкъвакъврата йхӏчпитӏта уадыргӏвана асогӏаква рыхӏтхитӏ. Асогӏаквагьи швабыж йыргвапхитӏ, йаухӏварыквын асогӏаква зымгӏва хӏныпӏ йазынархапӏ, асахӏатква, ани. Ауи ажвлаква рахӏа тдзахьызква хӏхӏвапӏ, рахӏа апхъагылара гӏазгада, асогӏаква шпаншвыргӏал, ауат йрылапшда? Ауат йгӏазхӏкӏкӏитӏта кыт йпхьадза, кытква зымгӏва йрахӏхӏвитӏ. Апхьартаква анкъвакъвра шакӏвшауа кыт зымгӏва йрахӏхӏвитӏ. Ужвыгьи вот абара агӏапын агӏан зымгӏвагьи йрахӏхӏвуашта. Мызкӏ, хымчыбжьыкӏ ауаъа йрыхӏтитӏта заманта, ауаъа йдрахӏазыритӏ ауи зымгӏва, йдрахӏазыритӏ, йазхӏкӏкӏыхитӏ араъа, экспертква гӏагӏдитӏ. Йауахӏварыквын хӏаргьи щта дасу йыжвла алаба, ауаъа хӏара йгӏалхӏхра йгьауашым ауатква. Экспертква гӏагӏдитӏта, экспертква рахӏа, ну, критериква гӏалхӏхитӏта, экспертква критериквала йгӏалырххитӏ рахӏа йагъьу, рахӏа йбзийу. Йгӏалырххитӏта зымгӏвагьи гӏазшӏыхӏтитӏ араъа, арса пшдзата асогӏаква рыхӏтитӏ, телевидениегьи хъагьи гӏазшӏыхӏтитӏ, ателевидениегьи йарбитӏ ауи зымгӏва. Ауи акӏвпӏта, швабыж асабиквагьи йыргвапхитӏ, ауи акӏвпӏта, ансисквшы йхӏчпарныс хӏгвыгъапӏ ауат зымгӏва. Ауи акӏвымкӏвагьи анкъвакъвраквагьи хӏгвы йтапӏ. Ауи йакӏвымкӏва саланахӏвышта щардачва схӏвуштӏта, уыс. Ну, йхӏва, йхӏва, йхӏва. Апхьартаква рпны салгапӏта, ауи агӏан апхьартаква хӏрыдынхалуа щардахитӏта. Апхьартаква ужвыгьи, цӏыпхгьи, цӏыпхчӏвгьи хӏалаган, урышвла схӏвапӏта тренинг, йгьурышв ажвам йшыздыруала, тренингква хӏыршитӏ. Лена, ара апакьи дыртшхъвауата. Аллахӏ дшвзыразха сзыртшхъвауала. Тренингква. Апхьартаква рпны йгӏаджвыквхӏцӏауа хӏалагитӏ, зымгӏва апхьартаква хӏгьзынамдзастӏ, хӏаъаныз Дарыкъвакт апхьартаква хӏаъан, апхьартакӏ. Уадыргӏвана сынчӏва, цӏыпх асквш ацӏыхъва Адыгьахӏабль апхьартаква хӏцатӏ. Адыгьахӏабль арайон гьакӏвма? Адыгьахӏабль арайон апхьартаква, абаза кытква рпны хӏаъан. Йалкӏгӏата йгӏауахвырквын Хъвыжвду, Хъвыжвчкӏвын, Малабазинка апхьарта. Малабазинка ужвыгьи йгьнахӏмырдзастӏ, хӏнайитӏ, хӏазпшы, хӏуысква тӏакӏв йгьащтацумта хӏгьызнадзахуам, ауаъагьи йнахӏырдзахуаштӏ. Арахьара акытква йалкӏгӏата йгӏауахвырквын абауи апш тренинг, ауи йзынархуа чкӏвын-чкӏвынчваква йгӏалгарыквын, ауи неформальное образование хӏва урышвла йухӏвузтын, зымгӏва хӏыбызшвала йгьхӏзыхӏвуамта ауатква терминква. Неформальное образование хӏва йызпхьауа акӏвпӏ ауи зымгӏва. Ауи, ауи сгвынгӏвала рахӏа дгвышхвауа, рахӏа йгвы йту, рахӏа йгвышхвауа, йымпхащауата, тшадрымкӏылуата, ргвы йту рзыхӏвауа. Зджьара даналагара, анхарта гьсхӏварымта, институт, университетква йаныцӏалра агӏан рахӏа йырдыруа шырзгӏадырбуш. Шдымырпцӏуата, ргвы хъцӏата, ргвы йту рзыхӏвауата, рчважваща щаквгылата, йангӏалуата, йпсауата, пшдзата йшчважвауа, щта. Рбжьы ангӏатыцӏуа агӏан йшгӏатыцӏуаш, ауи зымгӏва йазыгӏбжьатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи зымгӏва акӏвзар шузара, Машукызтӏ, ара форумква, дызкӏылуа форумква, ауаъагьи щарда йадынхалитӏ ауи ауысква. Ауаса йцаквауа гӏауахвырквын, акъала йгӏадрикваз, акъала апны ауат рыцӏа йазычпапӏ, ауат рыцӏа йазыхӏазырпӏ ауатква. Хӏкыт йаъакву асабиква гӏвысквша, хысквша университет анапхьара амщтахь акӏвпӏ ауатква йанцауа. Хӏара йшхӏтахъу, йара йапхъахауа акурс аналагара зымгӏва рзыхӏвауа, зымгӏва рзычпауа, зымгӏва рапхъа йгылата. Ауаса акӏвпӏ йшхӏтахъу, ауи ахъала рыцӏа йгӏахӏрахатӏ ауысгьи. Йалкӏгӏата йсхӏвапӏта, Хъвыжвчкӏвын акӏвызма, Хъвыжвчкӏвын, Хъвыжвду. Хъвыжвду хӏаналга уа тренингква, ауат зымгӏва ракӏвымкӏвагьи апроектквагьи хӏырлачважватӏ. Социальный проект ззырхӏвауа, арса ауагӏа йырзынархуа проектква, ахча гӏазымгуата, ауаса ауагӏа рыхъала бзираква йырзынархуа проектква. Щта, Лена, ауи данрачважва амщтахь рахӏа эксперимент йдыргылйа, йырчпайа? Щта, ауи акӏвпӏ сызлазыквчважвуш. Ауи саквчважвушын ауа апроектква, социальный проект хӏва йзыпхьаквауа. Ауатгьи хӏуагӏа рхъала йшбзихуш, ауатгьи зымгӏвагьи хӏарыквчважван, ауаса ари швчпа хӏва закӏгьи гьрахӏымхӏвтӏ. Хӏаналга рыпхьараква, дара асабиква, ауаъа зны хӏалачважван ара батарейкаква зырхӏвауа, ара пультква-гьиква йтакву батарейкаква, ауи хабар зны йгӏахӏрахатӏ, ауат зджьара арса йкӏаурышвырквын, зарар щарда, псабара зарар, зарар шгӏанатуа, псабара гьакӏвымта, ауаъа ажв йчахызтын ауаъа йгӏакӏашваз. Ахӏвра афызтын гьакӏвма? Щта, мхахитӏ. Ауи акӏвпӏта, ауи зымгӏва хӏалачважван, уадыргӏвана хӏаналга агӏан асабиква дара ауи рхӏватӏ: Хӏаргьи ауи апш проекткӏ хӏчпара хӏтахъыпӏ, – рхӏватӏ, хӏуагӏа рыхъала йайхӏата, – рхӏватӏ. Ауи апш хӏтахъыпӏ, – рхӏватӏ. И уадыргӏвана хӏангӏайх амщтахь адиректор дхӏызгӏасхын ауи лхӏватӏ: Ашвахьа, – лхӏватӏ, – швцахда хваша, ашвахьа ащымта линейка хӏва йапхьитӏ, ауи зымгӏва налагылата закӏ анырхӏвауа агӏан. Ауи агӏан ауи хӏзыдынхалквуаз асабиква дара ажва ахӏышвт, – рхӏван йахӏван, ауаъа йархӏватӏ: Арса-арса ауи батарейкаква азхӏкӏкӏуаштӏ, – рхӏватӏ, абараъа йхӏыргылуаштӏ, хӏыргылуаштӏ, – рхӏватӏ, ауаъа йгӏаташвса, зымгӏвагьи йгӏарыквшатӏ, щта, асабиква зымгӏва рыквшатӏ, йгӏаргвындыргӏвытӏ ауат шзарарта йырчпауа йкӏадрышвырквын. Зымгӏва азшвкӏкӏыта хӏара йшатахъу апш утилизировать хӏчпуштӏ, – рхӏватӏ, йнахӏхуаштӏ, – рхӏватӏ. Ауи, Лена, ауи батарейкаква зыбхӏваквуа рунагӏва рпны йгӏаргуа зымкӏва? Щта, рунагӏва йыртахъыхквын, йкӏадрышвырква, щта, дасу йунагӏва апны йазыркӏкӏын. Ауигьи зынла йгьазымкӏкӏытӏ, мчыбжьыкӏ, гӏвымчыбжьы абуаса йазыркӏкӏуа-йазыркӏкӏуа, уадыргӏвана йазнахатӏ, – рхӏватӏ, йхӏызгӏасх телефон, швгӏахӏцхърагӏа, закӏыта ауи уже рзыхӏа йаргвану Ставрополь акӏвта, Ставрополь йгӏаганыс акӏвпӏ ауи. Ауаъагьи хӏанцара агӏан ауигьи йазхӏкӏкӏыхта дара хӏыцта Ставрополь хӏцата йрахӏтхуаштӏ. Йа, приёмный пункт хӏва йапхьитӏ, ауаъа йрахӏтхуаштӏ. Лена, датшагьи уыс бзикӏ схӏварын апхьартаква рзынархата. Ассоциация Апсадгьыл хӏыцта, ауи шхӏхӏвапшта йуыста йхӏхалакӏгьи йрахӏхӏвитӏ, хӏрыдгылитӏ, йамуаз йгьхӏарымхӏвстӏ, йхӏыцта зымгӏвадзугьи найитӏ, Апсадгьыл ассоциация ракӏвпӏ зысхӏвауа. Хӏацыта ауаса апхьартаква хӏакӏвшатӏ, хӏырцӏгӏатагьи. Йшгӏахӏархӏвузла, апхъала уъабахырквын, апхъамтала уъабахырквын, ауи Совет Союзна асхъан акӏвызма, зны 5-5 сахӏат рыртуан. Мчыбжьыкӏ апны хвба-хвба апхьара сахӏатква абаза бызшва, абаза литературала йадрыпхьун. Ауи, рхӏватӏ, ужвы уахьчӏвала, рхӏватӏ, а-2 сахӏаткӏ ацрырхын, хпа хӏа йгьнадзум, рхӏватӏ. Ауи агӏвба ацрырхызтӏхӏва, хпа йгӏанхахуа мачӏпӏ, рхӏватӏ. Ани мачӏпӏ, уадыргӏвана ахвыцква рдырраквагьи мачӏхитӏ. Ауи апхьага йанкву зымгӏва уацӏыхта йгьузыхӏвум. Нас йанхӏыдгыла асхъан Абаза район хӏцан, отдел образования хӏхӏвапӏта, ауи ахъада Муртазова Земфира Магомедовна хӏыдзхъгылан йлахӏхӏвтӏ ауыс зквыз. Ауи апхъалагьи ахьари ареспублика шабгу хӏадныхалпӏ хӏхӏван агӏвыма абызшваквагьи хӏрыдгылтӏ. Швъа дгӏагалын правительство йхӏщтийызтӏхӏва аджьауап апш йгьгӏарымттӏ. Ауи шгӏартызгьи ауи акӏвпӏ: апхьартаква швцарыквын, рхӏватӏ, шврагвынгӏвырквын, рхӏватӏ. Адиректор школаква раб йызчпуш, рхӏватӏ, ауи. Хӏа учебный базисный план апны, рхӏватӏ, мачвуата йгӏаргу абаза цӏа хӏцӏауан рхӏвасхъан хӏцатӏ, Апсадгьыл хӏыцта хӏцан, абаза кытква хӏакӏвшатӏ апхьартаква. Хӏакӏвшан дасузлагьи директор школаква хӏрачважватӏ. Ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, хӏхӏватӏ, шва йшвтахъызтын ужвыгьи 2 сахӏаткӏ ацӏшвтӏхта апхъа йшаъаз апшта 5 сахӏаткӏ йшвзычпуштӏ, хӏхӏватӏ. Ауи, хӏхӏватӏ, анхашаква рыщардуштӏ, хӏхӏватӏ, арыпхьагӏвчваква рпны, рахӏа бзи йырдыруаштӏ, хӏхӏватӏ, адырраква абаза бызшвала. Аспециалистквагьи абаза бызшвала йызтахъханыс йцаныс, зарплата дуырхырквын, нхаша духырквын, йапхьушгьи щардагӏвыпӏ, йынханыс зтахъхушгьи щардагӏвыпӏ, щарда гӏанырцӏситӏ ауи. Щарда гӏанырцӏситӏ. Щта ауи ахъазла хӏакӏвшатӏ. Хӏакӏвшазтӏхӏва сквшыкӏ ауацӏла хӏакӏвшатӏ. Ауи знымкӏва йгӏванымкӏва анса хӏцауа, арса хӏцауа, ауи апредметква датша йадрыпхьаквауата дхӏрыпахуа, Лена шылхӏваз вариативная часть, кружковая деятельность, ауат зымгӏва лахӏхва гьыуамца 17 на 18 учебный год апны йаларцӏан, зымгӏвадзугьи багъьата йахӏархӏвтӏ, рахӏа ймачӏу класс пхьадза 5 сахӏаткӏ йадрыпхьушта. Ауи амщтахь хӏандыргвыгъ амщтахь хӏазцӏгӏатӏ, ахвыцква хӏрызцӏгӏатӏ, агьин хӏазцӏгӏалагьи апхьартаква йапхьаквуз апхьагӏвчвачкӏвынква зымгӏвагьи рхӏватӏ, йаладырхӏатӏ, рхӏватӏ, хӏадрыпхьитӏ, кружокта йхӏдырбитӏ, рхӏватӏ, рахӏа. Са сахща лыпхӏчваквагьи рауаса йаладырхӏан. Ауи запшкытйа? Гвымлокта апны. Гвымгьи хӏадыргвыгъитӏ. Зны йгӏайхын уыса хвыцква гӏасархӏватӏ, атурыхква зны йгӏасархӏвауа йалагатӏ. Йабашвырдыр схӏван, араса кружок хӏцитӏта абаза бызшвала, лхӏватӏ, ауаса ауи йхӏдыртӏ лхӏван йалагатӏ. Ауыгьи бзидздзапӏ ауи. Гвым акӏвмызтӏгьи хӏкытквагьи хӏырцӏгӏатӏ, ауаса ари асквшла хӏгьыркъвыцӏуашым, ауыгьи хӏгьашӏасуашым. Ансисквша ауаса рахӏа ймачӏу 5 сахӏаткӏ рыквшвауата мчыбжьыкӏ апны абаза бызшва литературала йадрыпхьаныс ауи цӏыхъва хӏтагылуштӏ. Ансисквша хӏрыхӏвалуштӏ гӏвба, рахӏа ймачӏу 5 сахӏаткӏ ацырцӏауата. Ауи уыс дупӏ, анхашагьи датшагьи зымгӏва алахӏарквын йцушгьи специалистгьи хӏымазлуштӏ, абызшвагьи рахӏа хвамата йырбалуштӏ. Ужвы йгӏауахвырквын арыпхьагӏвчваква мачӏпӏ йгӏаргу абаза бызшвала сахӏатква йшысынта, ймачӏынта. Ужвы йщарда апхьадза щта анхашагьи духуштӏ. Хӏзаман йцитӏ, мачӏпӏ йхӏымаху. Джьауап кӏара швымазтын йахӏашв. Ужвы минуткӏ ракӏвпӏ йаъу, джьауап аъазтын щта джьауап гӏахӏышвта, хӏаргьи, сыздырума, йхӏхӏвушыз щардан, щардачва, абызшва ахъазла щарда хӏхӏвитӏ. Датшагьи хвыцкӏ сбпырхӏвушын йсхӏвапӏ, Лена. Апхьартаква акӏвмызтын, аквчӏагӏдзартаква акӏвмызтынгьи, йхӏхӏвапӏта, повседневная жизнь гӏаузхъыргӏвушгьи абызшва уыздырдыруаш щардагьи ацӏыхъва хӏтагылапӏ йхӏчпаныс. Цӏыпх сгӏалаган, цӏыпх асквш ацӏыхъва схӏвапӏ. Сынчӏвагьи насырдзахныс руководство йыруын, ауыгьи сырхъитӏ, хъвмарга абазала йчважвауата. Ужвы ахъвмарга. Джьащахъва акӏвпӏ. Ахъвмаргачкӏвынгьи сайщчва рпны йыквпӏ, йгьгӏасмахвтӏ, сыздырума, йхӏымчпазкӏва ужвыгьи йшвсырбаныс гьстахъым, йхӏчпарыквын ужвы ари амчыбжь ауацӏла йадызгалуаштӏ, йадызгалырквын алахӏ йхӏвузтын йдхӏырбуштӏ ахъата, йхӏхӏвапӏта, Питер йдхӏырбапӏта, ауат йрура атахъыпӏ, йрурыквын швкӏы жваба йнадзауата хъвмаргачкӏвынква хӏчпуштӏ. Ауи ахъвмаргаква йшхӏтахъугьи ауи акӏвпӏ, Лена, азакӏы гӏвабджьачкӏвынта йаъазлуштӏ. Ауи збатӏ. Ауи гӏвабджьачкӏвын, ауи чважвата йхӏчпахьатӏ. Йгӏвбахауатагьи шкӏвокӏвачкӏвынта. Ашкӏвокӏвачкӏвын ауи пхӏвыспазлуштӏ амшв, агӏвабджьачкӏвын ауи хъацӏапӏ. Дасузлагьи кӏвымжвычкӏвын йапшта, футболка хӏхӏвапӏ, магъра йшыс ахъацӏа йхӏчпуштӏ асчкӏвынква. Ауи апны дасузлагьи абаза хьызкваныта йхӏтахъыпӏ. Ужвы сапхъа йысбата, Лена, ахвыцква рпны йгӏадрипхьадза йрыхьырцӏуа зымгӏва хьызква гӏвыма. Хӏчӏвыта закӏгьи. Хӏчӏвыта. Саргьи Мурат ухӏварыгьи йсыхьыз трыквпӏ. Мурад арабск гӏауахвырквын, трыкв йтаркӏхын Мурат хӏва йсыхьзу. Ленагьи гӏауахвырквын, хӏгьалачважварымшта рахӏа-рахӏа. Ауи ахӏатырла ашӏаква ауи, йсхӏвапӏта, йчкӏвынчву абачва анчва хӏыцхъызлакӏ йгӏахӏцӏгӏитӏ абазала абаза хьыз рыхьхӏцӏушын йгьхӏымам ма рхӏвитӏта, йрахӏвушгьи гьудырам. Йара абаза хьызквагьи хӏщардапӏ, пхӏвыспа, хъацӏачкӏвыныз, йгьи пшдзапӏ, йгьи кӏаргьи гӏарныцӏитӏ. Ауат ауи асчкӏвын, амагъра кӏьагвачкӏвын йашву, ауи акӏвымжвычкӏвынта йтадзахта йаъу. Ауи апны хьзыпхьадза йхӏцӏалуштӏ аса ахвыц хьызква. Хӏыбызшва йаквшвауатагьи уат. Ауи аджвы йгвапхарыгьи йгӏайахвта йсаби хьицӏауаштӏ, йакӏвым йгӏари хьицӏауаштӏ. Ауасагьи йхӏтахъыпӏ. Ауи хъвмаргаква шсхӏваз апшта йхӏымазлуштӏ 110 йнадзауата. Ауат информационный отдел хӏва йхӏымапӏта, ауи апны йшвхӏырбалуштӏ, согӏазшва анкъвакъврашитӏква рпны йалахӏцӏуштӏ, швгӏалалуазтын, агьиуазтын. Ну, йгӏаламызтынгьи йтахъарыгьи йзыхвуштӏ. Пачкӏвын аз Эльза хӏва лыхьыз лцӏитӏ, лара лыхьыз Заремапӏ, псевдоним хӏхӏвапӏ. Хӏат хӏчӏвыпӏ. Ауигьи лахьыла швхӏщтилуштӏ, рахӏа хӏчӏвква шврылгаргьи ауи швзылчпалуштӏ. Ауи дылгалитӏ, пшдза чкӏвынтагьи лчпитӏ, хӏа хӏгвапхатӏ, зымгӏвагьи ргвапхатӏ, ауаса, Лена, ара апны ужвыгьи днаквакӏ гӏайитӏ. Азцӏгӏараквагьи амбакӏ. Йгӏашвсыргвалашвахын стахъыпӏ, хӏаламгӏаскӏва йгӏайуа апщаша агӏан айпш натра йашуштӏ Мыква Мурат, отдел культура хӏва йызпхьауа отдел апны дынхитӏ Алашара. Ауи йакӏвйыршуштӏ, акӏвта швгӏатал, швапшы, йа Инстаграм йазтӏ, Фейсбук азтӏ, йа Ютуб азтӏ, ауаъа зымгӏва, ауаъа йакӏвшуштӏ. Ютуб апны ужвыгьи атасхӏвахитӏ. Швталта хӏстраница, швталта подписаться хӏва йъану подписаться, уадыргӏвана уадгьынума швпапхьауа, уадгьына чкӏвын, колокольчик щта, уадгьына. Ауадгьына чкӏвын шваквхӏырквын йара йгӏашвнахӏвуштӏ ауи аэфирква анакӏвшуш. Акӏвта ауи рахӏа майрапӏ сшизбитӏта акӏвпӏ йызсхӏвауа. Ара апны, Лена, закӏ сызгӏагӏвын джьащахъва джьауапкӏ. Алфавит унификация ауыс абаза бызшвала йазрыпхьауа ашколква рпны ачӏвыйа йырхӏвауа? Йырхӏвауа. Йыргвапхума, йгьырмгвапхума йшгӏасгвынгӏвыз. Ауи акӏвзапӏ щта. Ауи алфавит зышвхӏвауа, йшсгвынгӏвыз, Иуанра йадыргалыз акӏвпӏ йзырхӏвауа. Мамо, унификация зырхӏвауа, хӏыбызшва алфавит упрощение. Апсыуи Сгвынгӏвытӏ. Ауи йшвасхӏвуа йшыста, са сакӏвымкӏва, гьара апны, Алашара апны, Абхазии, Качери хӏхӏвапӏ, гьакӏвым, адырра дуква змуква абаза бызшвала рабочая группа аъапӏ, научная рабочая группа хӏва. Ауат дасузлакӏгьи направлениеква рымапӏ, хъвшараква рымапӏ йахьланхаквауала. Ауат рпны йгылапӏ уыскӏта абаза бызшвала йщти апсышвала хӏхӏвапӏ, апсышвала алфавит закӏыта йырчпаныс. Ауи йзакӏхауа грантшвакӏ йхӏымапӏ. Араса йса йгӏасхъвыцтӏ зхӏвауа, сара хӏымйарахуштӏ зхӏвауа зымгӏвадзугьи заявкаква швчпа, швпроектква гӏажвгта швгӏайта, ауат алапшуашта йыргвапхузтын, йрымгвапхаргьи тӏакӏв йдрытаразхуашта йдрышрыбауа апшта, йщаквдыргылта ауасагьи йырчпаныс ртахъыпӏ алфавит. Ауи зыртахъугьи ужвы Аллахӏ йбзирала хӏащтаныкъвитӏ апсыуаквагьи абазаквагьи, ну зымгӏва хӏабазапӏ. Щта ауи алфавит ахӏтахъу айшыста йсхӏвапӏта, Турция йбзазу абазаква рпны. Ауат рпны экспериментальната йалрыбжьаныс ртахъыпӏ. Ари хӏа хӏызпхьауа литература шабгу ауи алфавитла йыргӏвамса, ауат рпны апробировать йырчпуштӏ. Ауат рпны йыргвапхауата, йыргвынгӏвуата, майрата йаъазтын, ари хӏа хӏызлачважвауа ацкӏыс йбзийызтын, хӏа хӏпнылагьи хӏырсабапхуаштӏ. Ауи апны ауи проект бзидздзапӏ, дасу хӏгӏвнамшауата алфавиткӏ хӏымазтын бзидздзапӏ ауи. Араъа швгӏамйаузтынгьи, хъаразтынгьи, седрума, хӏа электронная почта аъапӏ, хӏстраницаква зымгӏва рпны ахъа йаныпӏ, электронная почтагьи телефонгьи зымгӏва контактква аныпӏ, йа йгӏашвщти, йа телефон швгӏаста репш-репш хӏымапӏ хӏва швхӏва. Уточнение шгьрымцӏгӏарыма вопрос? Джьауап кӏара швымазтын йшвхӏвала щарда. Азцӏгӏара кӏара швымаз, швазцӏгӏара щарда гьхӏымазтын. Апхьартаква йырхӏвауа, йыртахъума, йгьыртахъым акӏвпӏ. Апхьартаква унификация. Алфавит гьыруама? Арыпхьагӏвква йащцачта. Арыпхьагӏвчваква йащцан, йызчӏашвуш рыздырамта айхӏарагӏв йгьыруам. Ауаса, йшпасхӏвуш, уапхъахьала упшуата уаъазтын, швкӏыла, седрума, зкьыла сквшыла уъабата упшуазтын, ауи апш хӏтахъдзапӏ. Ауи ухӏвузтын, хӏшапхьадзра хӏара хӏмачӏхьатӏ. Йшуздыруа апшта хӏара хӏбызшва хӏрыдзыркӏвын хӏаргьи хӏгьаъахазлушым. Хӏа хӏмачӏыгӏвпӏ, рахӏа йхвыцу уагӏахъаква хӏрылапӏ. Хӏапхъанчӏвыла хӏпшра атахъыпӏ. Хӏапхъахьала хӏпшуазтын, щта ауи швабыжта йхӏцхърыгӏуштӏ. Ауи злабзиу, апсыуа бызшва гвнымгӏврыгьи йшчважвауа, ащхъара диалект уазхӏа хӏизлачважвауа. Узгӏапхьуш, йудыруашта абыжьква, закӏылагьи гьхӏызрарым швизбида. Ауаса адырра дуква змакву апхьагӏвчваква, рыпхьагӏвчваква, седрума, абазаква, ауат Ауаса, ну, йырмудзауатагьи гьаъам, ауаса йрургьи тӏакӏв йачвшвауазшва йырбитӏ. Джьауап айшыста йахӏтушызтын, ащардагӏв йгьыруам. Ащардагӏв йгьыруам, щта. Йгьыртахъым, йауахӏварыквын, ну, шӏыцра. Мамо, Лена, йыртахъыпӏ. Ауаса йшыртахъу гьырдырам. Йырбарыквын йырчвырбауа, щта. Йцӏабыргыпӏ, йырдырырквын ймагӏну. Щта, алфавит шуртахъыта йырчвырбарыквын, дыжвгалта, гвыбзыгъачкӏвынта йаншвцӏата, бари-бари-бари апш йыргвапхуштӏ. Ауаса дара даханыс йгьыруам. Ауи акӏвпӏ йшаъу. Ужвыгьи чӏвыдза закӏ ацӏцӏушын. Са схъатала, йгӏауахӏвырквын, латин хӏарыфла. Мамо, латин. Латин йгьауашым, йызгӏасгвынгӏвитӏ. Ауаса уыдла уанапхьауа рахӏа ласы уапхьитӏ, хӏыбызшва алфавит акӏвымкӏва. Ауи, Лена, йшаъу бдырума, уже атехнология шӏыцква хӏхӏва, йгӏауахӏвырквын, ауи алабачкӏвын бгӏвырыквын, словарьква, Т9 аъапӏ, абна аква аъапӏ. Ажва гӏвнашитӏта йгьазагвнакӏылуам. Йагвнакӏылитӏ. Йгьазагвнакӏылуам. Спик йгьагвнакӏылуам. Са зымгӏва здыритӏ. Ауи приложение специально аъапӏ, йтургылитӏта. Ауи ащардагӏв йгьырдырам, ауи ахъаз йгьыруам. Ауаса Россия апны хӏбзазитӏта, кириллицала йучпара атахъыпӏ. А кириллицала йучпарыквын, Абхазия апны, Турция апны йгьауам ауи. Ауи апны латиницала рахӏа дрысабапитӏ, Турция апны. Ауат акъом. Щта, йхӏхӏвушыз щардан, цӏабыргыта, йхӏхӏвушыз азбжакӏгьи гьхӏымхӏватӏ. Ужвыгьи зны. Ужвыгьи хӏгвыгъитӏ, Лена, сари. Хӏгвыгъитӏ, щта. Йгьхӏымуазтӏ хӏатыцӏрыс, уже гьхӏтахъыхым. Йцӏыхъвахауата йшвасхӏвушыз ауи акӏвын, акурсква, кружокква зыхӏхӏвауа, набор акӏвыхӏщтыркӏва йанхӏцӏаркӏвитӏ февраль ацӏыхъвадза. Йызтахъу швхвыцква, тгӏачвалагьи хӏызгӏайитӏ, рани рабачва ахӏбачва рпны йапхьитӏ, ахвыцква младшая группа хӏхӏвапӏ, рахӏа ахвыцква пычвква рпны йапхьитӏ. Йызтахъу тшаншвцӏа зымгӏвадзугьи, тгӏачвалагьи йгӏайитӏ, швара рахӏа йаншвгвапхауа амшква, рахӏа йанмайру анхарта амщтахь йанхӏцӏитӏта, йхӏрыпхьитӏ ауаса. Хӏшвызпшитӏ, швгӏас, йгӏахӏашвхӏв, ателефонква асайтква хӏану, йхӏвушызтын, давайте, 17 хӏапны хӏгӏвнапӏ, «Полиглот» апны. Швгӏашылта швызцӏгӏалагьи йгӏашвархӏвуаштӏ, ачӏапщыгӏв дчӏвапӏта йгӏашвайхӏвуаштӏ, шванысцӏуштӏ, швгӏайуаштӏ. Акурсква зымгӏва бесплатнапӏ. Муса Хабалевич, йахӏхӏваз абзираква зымгӏва йакӏвпӏ йызахчу, йызлахӏчпауа зымгӏва. Хӏшвызпшитӏ, зла йшысхӏвушызтын. Йгӏахӏпшызгьи хӏыздзыргӏвызгьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи. Йхъагӏвахра атахъыпӏ, йауахӏварыквын сахӏаткӏ цӏытӏ, ауи йахӏа гьхӏдырчважвум. Ауи акӏвпӏта ужвыгьи зныгьи хӏатыцӏуаштӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йхъахӏвачвапӏ швымхӏван, йахӏхӏваз гьщардам, ужвыгьи йахӏхӏвуш хӏымапӏ, зла йхӏвузтын хӏапхъагьи хӏашӏашвахпӏ, ауи акӏвпӏ, зымгӏвадзугьи бзила.